محترم صحافی حضرات اور باوقار بلوچ قوم، آج شہید بالاچ کے فیک انکاؤنٹر کے خلاف بیٹھے ہوئے دھرنے کا چھٹا دن ہے۔ انتظامیہ اور بکاؤ سیاستدان نہ ہمارے غم کا مداوا کر پا رہے، نہ قاتلوں کے سامنے اپنی بے بسی کا اعلان کر پا رہے ہیں۔ ہم اول روز سے کہہ رہے ہیں، یہ جنگ بقا کی جنگ ہے۔ یہ دھرنا نہ کہ زندگیوں کے لیے، قاتل کو لگام دینا لازم اور اہم ہو چکا ہے۔ ڈی جی خان سے لے کر ساحل گوادر تک، اب کوئی بلوچ نیکرو پالیسیز کا حصہ نہ ہو۔ ہماری مائیں ہمیں لاپتہ ہونے و فیک انکاؤنٹر میں قتل ہونے کے لیے نہیں جنتے۔ دھرنے کے ابتدائی دنوں کے ڈیمانڈ کو محدود اور عوام کو ان کے اپنے تحریک سے دستبردار کرنے کے لیے محض ایف آئی آر کا ڈھونگ رچایا جا رہا ہے، وہ بھی ان کے ہاتھوں سے نہیں ہو پا رہا، بلکہ مذاکرات کے نام پر دھونس اور دھمکی و احتجاج کو کمزور و ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ ریاست مزید لاپتہ افراد کو قتل و غارت گری کا نشانہ بنانا چاہتی ہے۔ جب تک ہم سیاسی تحریک کو منظم رکھیں گے، ریاست مزید کسی کو قتل کرنے سے ڈرتا رہے گا۔ اس لیے تمام لاپتہ افراد کے لواحقین کو اس تحریک کو جوائن کرنے کی اپیل کرتے ہیں۔ آپ کے پیارے اس وقت محفوظ رہ سکتے ہیں جب آپ اس تحریک کا حصہ بنیں گے۔ عدالت بلوچوں کو فیصلہ دینے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکا ہے، اس لیے اب عدالتوں سے امیدیں رکھنا فضول ہے، جبکہ اب ڈیمانڈ صرف ریاست سے ہوں گے، جو یہ تمام نسل کشی کر رہی ہے اور جبری گمشدگیوں کے پیچھے موجود ہے۔ آج دھرنے کی توسط سے بلوچ راج کو کہتے ہیں کہ یہ دھرنا اب تحریک کی شکل اختیار کر چکا ہے، اس لیے اب یہ یہاں ختم نہیں ہوگا، بلکہ دھرنا اب تحریک میں تبدیل ہو چکا ہے۔ جب تک بلوچوں کے ڈیمانڈ قبول نہیں ہوں گے، یہ جدوجہد مزید شدت سے جاری رہے گا۔ معزز بلوچ راج، آج اس تحریک کی توسط سے اعلان کرتے ہیں کہ بالاچ قومی شہید ہے، اس لیے قومی اعزاز کے ساتھ شہید بالاچ کو دفن کیا جائے گا اور شہید بالاچ سمیت فیک انکاؤنٹر میں قتل تمام افراد کو غیر انسانی طریقے سے قتل کرنے کی بالاچ کی یہ تحریک اب قومی تحریک بن چکی ہے، جو بالاچ سمیت تمام لاپتہ افراد اور انہیں فیک انکاؤنٹر میں نشانہ بنانے کے خلاف جاری رہے گا۔ بالاچ کی تدفین کی جگہ اور تاریخ کا اعلان دھرنا سے جلد کیا جائے گا اور قوم کو اس حوالے سے آگاہ کیا جائے گا، جبکہ تحریک دھرنے کی شکل میں جاری رہے گا اور لاپتہ افراد، ریاستی جبر کے شکار اور تمام افراد کو کیچ دھرنا پہنچنے کی اپیل کرتے ہیں، تاکہ اس تحریک کو مزید شدت سے آگے لے جائیں۔ اس دھرنے کو دھونس و دھمکی اور مذاکرات کے نام پر مذاق سے بلوچ راج اور دھرنا تھک چکا ہے۔ اس لیے یہاں سے تحریک کے ڈیمانڈ میں بھی تبدیلی ہو رہے ہیں۔ اب ڈیمانڈ یہ ہوں گے۔ نمبر ون، بالاچ کے تمام قاتلوں کو سزا دی جائے۔ نمبر دو، سی ٹی ڈی کو بلوچستان بھر میں غیر مسلح کیا جائے۔ نمبر تین، ڈیتھ اسکواڈ کو بلوچستان بھر میں غیر مسلح کیا جائے۔ نمبر چار، تمام لاپتہ افراد اور بالخصوص جن کے لواحقین اس وقت احتجاج پر ہیں، انہیں فوری طور پر عدالت میں پیش کیا جائے۔ نمبر پانچ، جبری گمشدگی کا سلسلہ بند کیا جائے۔ نمبر چھ، فیک انکاؤنٹرز میں جتنے افراد کو قتل کیا گیا ہے، ریاست ان جھوٹی کارروائیوں کا اعتراف کرے اور مزید فیک انکاؤنٹرز نہ کرنے کا یقین دلائے۔ کل مکران بھر میں شٹر ڈاؤن ہڑتال جاری رہے گا۔ تمام سرکاری و غیر سرکاری ادارے بند رہیں گے اور شہید بالاچ بلوچ کو قومی اعزاز کے ساتھ 12 بجے کوہ مراد کے دامن میں امانت کیا جائے گا۔ کل 12 بجے مکران اور پورے بلوچستان اپنے شہید کو قومی اعزاز دینے کے لیے دھرنے کے مقام پر پہنچ جائیں۔ آخر میں بلوچ قوم سے درخواست کرتے ہیں کہ بھرپور یکجہتی کی جائے۔ یہ دھرنا جو تحریک کی شکل اختیار کر چکا ہے، اس کو بلوچستان کے کونے کونے تک پہنچایا جائے اور اسے مزید تقویت دے کر بلوچ نسل کشی کو لگام دیا جائے۔ شکریہ۔